Ya, mama mari, mama, mari. Mari masuk kuria. Rabbil alamin. Segala puji bagi Allah atas segala rahmat-Nya. Hari ini katong masuk di Airnanang ini perdana dalam rangka silaturahmi calon bupati dan wakil bupati dengan jargon Ina Ama, yaitu Ibu Hajah Rohani Vanath dan Bapak Madja Rumatiga. Sebelumnya, katong minta maaf buat basudara semua, karena hari ini sebenarnya beliau juga hadir, Bapak Madja Rumatiga, tapi kemarin beliau ke Gorom. Hari ini rencana tiba, tapi belum, mungkin keadaan laut bisa terjadi. Oleh sebab itu, ini katong seng kampanye, katong hanya melakukan silaturahmi dengan basudara, pendukung, simpatisan yang ada di Airnanang, dan sebentar nanti katong kampanye itu di kampung sebelah, di Liantasik. Jadi kalau ada yang berkenan datang ke Liantasik, boleh. Baik, Bapak Ibu, kita bersalawat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Baik. Bapa Ibu dong, ini hadir juga di sini. Bapa Ibu dong kanal Bapa Ramli ka seng? Kanal to? Nah, kemarin Nina Rama ini antua jadi wakil. Betul to? Nah, begitu. Dong yang lain seng bisa kaya begini, kan dong su tabala-tabala. Yang utuh cuma Nina Rama deng Ina Ama saja yang jalan sama-sama sekarang. Nah, kemudian ada Ibu Bupati, insya Allah ya, beta bilang Ibu Bupati ya, insya Allah ya. Kan memang antua insya Allah jadi bupati, jang tako. Barang-barang ini su jadi sudah. Nah, kemudian ada hadir juga bersama dengan katong di sini. Hari ini juga orang-orang partai sebenarnya hadir, ketua-ketua partai, tapi ada kampanye di Bula. Kampanye khusus untuk ketua-ketua partai, kampanye damai juga untuk koalisi semua. Maka yang hadir hari ini ada koalisi dari Partai PSI, Pak Sek, beliau mewakili, dan kemudian ada Adinda Ain Rumakat juga dari Nasdem sebagai perwakilan menemani Ibu di perjalanan hari ini. Sehingga tadi MC su bilang, katong sepakat, hari ini katong berikan sapaan untuk Ibu Ani, bukan calon bupati, tapi Ibu Bupati. Sepakat, to? Ibu Bupati yang saya hormati, partai koalisi, Sekretaris PSI, Partai Nasdem, Pak Ketua pung ana Ain Rumakat, yang sungguh beta hormati, bapa-bapa, ibu-ibu, masyarakat Airnanang yang sempat hadir di siang hari ini untuk katong melakukan silaturahmi dengan kandidat calon bupati. Nah, sehingga beta mo bilang begini, Bapak Ibu. Katong sejak SBT ditetapkan sebagai daerah otonom, sebagai kabupaten, pilkada ini katong su lewati yang kelima ini. Ya. Jadi ibarat manusia, katong ini sudah dewasa dengan mengikuti pilkada, pemilihan bupati. Nah, sehingga kesempatan ini beta mo bilang untuk Bapak Ibu masyarakat Werinama, persoalan pilihan itu hal biasa. Ya. Sehingga tadi beta sengaja bilang, pilihan itu soal biasa, pilihan itu ada di nomor 2. Ya. Nah, tapi saat ini yang beta mau sampaikan bahwa kehadiran kandidat Ibu Bupati, Ibu Ani ini cuma sekedar silaturahmi. Ya, jadi katong seng perlu membeda-bedakan pilihan, mari katong semua terima. Ini ibarat hari raya, sudahlah katong datang, ya, silaturahmi. Nah, jadi kalau katong datang di dong pung rumah, dong kaluar, ini kan kasihan, berdosa itu. Nah, sehingga saat ini pun katong balom bicara banya, nanti ada kampanye dolo baru katong bicara banya. Nah, jadi tentunya dong su tau bahwa tadi MC su bilang 2020 itu beta calon deng Ibu Ani. Ya, deng jargon Nina Rama. Dong mungkin masih ingat, terkenang di masa tahun 2020 itu. Ya. Tapi saat ini, beta su seng mau maju lai. Jang sampe orang menafsirkan bahwa, "Jang sampe Ibu Ani deng ini, antua seng mau ambil pamangku lai," bukan. 3 tahun lalu lai beta su bilang par Ibu Ani deng Pa Haji, beta seng maju wakil bupati lai, beta calon jadi anggota DPR. Nah, tapi kenyataan kemarin beta calon. Ya, beta calon, kehendak Allah beta jadi anggota DPR. Tapi kehendak iblis, orang lain yang jadi anggota dewan. Ya, kehendak iblis. Sapa mau bantah, saya punya argumen untuk bantah itu. Ya, itu kehendak iblis. Jadi DPR itu kehendak iblis. Kalau kehendak Allah beta, masa beta pung suara 900 lebih bisa jadi anggota dewan? Ya. Nah. Jadi untuk itu Bapak Ibu sekalian yang sungguh beta hormati. Katong ini bicara seng talalu banya karna nanti sabantar katong silaturahmi di Suru, terus kampanye di Lian Tasik, nanti setelah itu baru Ibu Ani akan sampaikan. Nah, jadi tentunya saat ini beta mau bilang begini untuk Bapak Ibu. Samua kandidat, ya, dong pung strategi itu, ya. Lima kandidat ini termasuk katong punya lai. Pasti samua bajalan dengan misi bahwa katong ini yang jadi bupati dan wakil bupati. Seng ada kandidat yang bilang dong seng jadi. Ketika kandidat kalo dong bilang, pasti masyarakat lari. Nah, kenapa? Katong boleh bilang pilkada ini hal yang sepele. Tapi kalo katong berkompetisi dalam pemilihan bupati dan wakil bupati, itu ada dua. Pertama, katong pung dua pilihan. Pilihan pertama, katong kira-kira sapa yang bisa jadi bupati par katong. Kedua, katong pung pilihan hidup. Katong pung pilihan hidup. Nah, sehingga ada orang yang salah mau ni. Terus dong frontal deng katong pung tim-tim. Nah, itu beso-beso bahaya. Pasti dendam politik itu akan ada. Ya, jadi itu bukan kerugian par katong pung negeri lai, kerugian par katong pung ana-ana lai. Itu sudah dipastikan, apalagi katong pung ana-ana yang ada di pegawai negeri. Lalu kalo dong itu lebih celaka. Ya. Nah, sehingga Bapak Ibu, beta mau bilang, semua orang-orang boleh bilang dong pung kemenangan. Tapi ada ukuran kandidat mana yang boleh dikatakan bahwa beta beso-beso ini beta menang. Nah, ibarat 2020 kemarin itu, anggap sa katong, beta ibaratkan kaya olimpiade. Ya. Nah, katong bertarung. Ya. Di dalam olimpiade kemarin itu katong anggap saja ada 15 mata lomba olahraga. Ya, dari katong Nina Rama kemarin itu dapa piala perak dalapan. Itu artinya pemenang kedua di dalapan kecamatan. Ya. Katong pemenang kedua itu di dalapan kecamatan. Medali emas dua, artinya pemenang pertama di dua kecamatan, yaitu Kecamatan Bula Tengah dan Bula Barat. Nah, ini ukuran yang tong bilang. Ya. Nah, lalu kalo orang misalnya dong bilang, karena ini strategi, ya, makanya beta mau sampaikan untuk Bapak Ibu supaya jang katong rugi. Ya. Beso-beso salah pilih tetap bukan katong yang kana dampak, tapi katong pung anak-anak pun harus kana dampak. Ya. Ini sentimen politik tetap jalan. Nah, makanya mudah-mudahan dong bisa, apa yang nanti beta sampaikan, lalu dong bisa terjemahkan sendiri. Ya. Nah, kemudian beta mau bilang, katong iko olimpiade kemarin di 2020 yang tadi katong menang, yang beta ada bilang, katong ibaratkan medali perak delapan, medali emas dua. Lalu itu bola kaki katong balong datangkan Messi deng Ronaldo. Nah, sakarang Messi deng Ronaldo su gabung deng katong, Abdullah Kelilauw deng Lexi su bagabung deng katong. Ya. Ini Abdullah Kelilauw deng Lexi ini su bergabung deng katong. Partai Nasdem deng Gerindra, bahkan PSI sudah bergabung deng katong. Kamarin katong Nina Rama itu kaluar dari 19.000 sekian. Yang pung partai banya cuma lewat katong 1.000 lebih. Ya. Itu Nina Rama yang katong bajalang kosong. Ya, katong bajalang deng KTP, tidak ada partai pengusung. Tidak ada anggota dewan. Ya. Ya. Nah, makanya ini yang beta mau sampaikan untuk Bapak Ibu. Ketika ada orang lain yang datang presentasikan dong pung kemenangan, lalu ukuran kemenangannya model apa, dong harus sampaikan. Nah, makanya Nina Rama pung kemenangan beta sampaikan dia pung ukuran kemenangannya. Ya. Jang sampai katong rugi dobol-dobol. Ya. Nah, sehingga saat ini untuk katong cuman bajalan silaturahmi. Ya, mudah-mudahan beta sampaikan ini, ibu bapa, masyarakat Airnanang, karena pilihan ini ni, pilihan bukan katong pung diri, tapi ketika di satu kampung dalam pertarungan pilkada lalu kampung itu dia kalah, berarti korban samua-samua. Ini beta su sampaikan, bilang walaupun bupati katong samua punya, ya. Tapi cuma urusan pemerintahan. Ini katong su pung komitmen ini. Nah, jadi sehingga Bapak Ibu, beta pung mama-mama, bapa-bapa yang ada di luar itu, di dalam rumah sana, ya, marilah katong pasang katong pung iman politik yang sesungguhnya. Katong pung kiblat politik yang sesungguhnya yang katong ingin Airnanang harus maju. Nah, jadi itu yang beta mau sampaikan untuk itu, Bapak sekalian. Ya, la beta mau bilang begini. Kemarin katong jalan deng KTP. Katong jalan kosong. Suara 19.000. Nah, lalu toh katong, beta hitung saat ini kalo sudah 19.000 ini 9.000 katong lapas. Ini nama pung kemarin dong bertahan deng 10.000. Ya. Nah, Abdullah Kelilauw bilang, "Beta pung 15.000 lebe, beta jadi anggota DPR provinsi." Ya, makanya ada isu yang bilang, "Ah, partai-partai itu cuma dong begini saja, tapi dong kerja par orang lain." Ya, sehingga beta mau bilang begini. Kemarin katong kampanye di Bula Barat. Ini beta sampaikan. Abdullah Kelilauw bilang par masyarakat Kecamatan Bula Barat, "Mama-mama, beta mau bilang par dong. Mulai dari Waisamet sampai Silohan, besok pilkada, beta pung pintu terbuka. Samua mama-mama ini datang di rumah." Ini beta bilang, bahwa jang sampai dong bilang Abdullah Kelilauw dong cuma karja, ya, di kuli saja. Dia bilang par dong. Ini di kampanye umum loh. "Besok mau pemilihan, samua datang, beta pung pintu terbuka. Ya, samua datang, lalu bapa mama, nanti beta kasi mama-mama satu orang 200.000 untuk besok beli makanan par persiapan pilkada besok." La beta bilang par dia, "La besok barang 1.000 orang maso?" "Oh, 1.000 orang maso baru 200 juta." Nah, ini. Ini coba bayangkan ini. Nah, dan beta boleh mau bilang, orang boleh kompling dong pung kemenangan. Ya. Kemarin katong Teor Kesui itu katong jadi pemenang kedua. Kesui, Pa Mukti pemenang pertama, katong pemenang kedua. Teor, Pa Fahri pemenang pertama, katong pemenang kedua. Tapi saat ini Alimudin su pasang dada, ya, Sius su pasang dada, Teor Kesui itu katong kaluar dengan telak 70%. Ini beta bicara ini. Ini ukurannya seperti itu loh. Ya. Jadi beta bilang, tamang-tamang, bapa mama, bapa jang salah pilih, rugi basar. Nanti mama dong pung anana pegawai juga akan kena dampak. Ini sudah katong harus komitmen politik itu. Ini katong pung komitmen politik. Ya. Jadi beta bilang, mulai saat ini coba beta mau buka mama-mama, bapa-bapa dong pung pikiran. Ya. Lalu tentunya kenapa harus beta ada di Ina Ama? Ya. Karena beta pastikan apa yang keinginan Bapak Ibu dan di tahun 2000 yang katorang masukkan di dalam program Nina Rama, pasti akan Ina Ama realisasi ketika Ina Ama jadi bupati dan wakil bupati. Nah, inilah jadi pilihan beta. Jadi, Bapak Ibu, ini katong mengingat waktu. Nanti kampanye baru katong lebih rinci lai program Nina Rama yang nanti akan menyentuh para bapak-bapak ibu itu model apa. Katong seng bicara parlente-parlente. Karena katong belum teruji. Tapi beta mau bilang, ya, kandidat lain ini su ada dalam pemerintahan ini 10 tahun. Buat sendiri nanti milah-milah sapa-sapa yang ada di pemerintahan 10 tahun. Ini yang katong susah ini. Apakah Bapak Ibu masih percaya lai? Su ada dalam pemerintahan 10 tahun ini, sudah ada kandidat-kandidat yang sekarang maju kembali mau calon jadi bupati. Nah, tentunya pasti bapa mama, bapa-bapa di Airnanang dia bilang, "Hei, orang tua ini katong pung ana negeri tiga orang maju jadi bupati, kong dia pilih par Ina Ama?" Kan bagitu to? Beta mo bilang begini. Sebelum proses pilkada, baru rencana calon, ana-ana aktivis itu sekitar enam orang dong datang di beta. Dong bilang, "Om, katong mo diskusi." "Diskusi perihal apa?" "Ini pilkada. Katong selama SBT ditetapkan sebagai daerah otonom, 10 tahun dapil 1 su jadi bupati, 10 tahun dapil 3 su jadi bupati. Katong dapil 2 ini Kecamatan Seram Timur yang kecamatan tertua yang dia melahirkan 15 kecamatan, akhirnya jadi kabupaten ini, katong balom ambil bagian di dalam bupati." "Lalu maunya apa?" beta tanya dong. "Marilah katong semua bakumpul lah. Katong usung katong Sakat Japar, katong pung satu kandidat dia jadi bupati." Beta bilang beta setuju. Ketika itu beta orang pertama yang setuju, yang beta akan kerja dari Kufar sampe Mising. Beta bajalan sebarkan ego sektoral. Tapi beta mo bilang dong, dong anam orang ini pi mediasi deng dong tiga pasang ini. Dua orang lapas, hanya satu maju. Dua orang lapas, hanya satu yang masuk, berarti katong bisa pung orang jadi bupati. Itu pasti katong pung orang. Kalo memangnya tiga orang su maju, DPT yang paling terendah di SBT ini, DPT dapil 2. Kemarin 2020 itu DPT-nya 20.008, pemilih partisipasi 22.000. Kalo pemilih partisipasi 22.000, katong taruhlah katong pung anak-anak negeri tiga ini ambil 15.000. Nanti baru sapa tinggi, sapa rendah. Toh? Nah, berarti 7.000 itu pasti dia lari ke Favorit dan Ina Ama. Nah, tarus 5.000 kekuatan internal yang katong pung ini, yang maju ini kegiatan internal. Apakah eksternal di Bula itu model apa? Di Gorong model apa? Di Werinama, Siwalalat model apa? Ya. Dan beta pastikan untuk Pulau Gorong, Kecamatan Pulau, dong salah jaga, Ina Ama menang. Betul. Pulau Gorong, Kecamatan Pulau Gorong, dong salah jaga, Ina Ama menang. Orang tanya beta, beta pung argumen. Pertama, Kecamatan Pulau Gorong itu kan Kataloka. Iya. Ana adat dua maju. Ana adat dua maju loh. Maju jadi calon wakil bupati. Ya. Ana adat dua itu yang maju. Satu di Pa Fahri, satu di Pa Agil. Lagi kira DPT di sana barapa? DPT yang paling besar di Pulau Gorong itu adalah DPT Amar Sekaru. Amar Sekaru sekitar 7.000. Dan beta pastikan, Maja ini orang Amar Sekaru, tetap kemenangan itu ada di Amar Sekaru untuk Maja. Boleh tanya nanti besok. Ketika Amar Sekaru menang, berarti Pulau Gorong Ina Ama jadi menang di Kecamatan Pulau Gorong. Nah, jadi kalo beso-beso Ina Ama su menang di Pulau Gorong, Teor Kesui, Alimudin dong su pasang dada. Ya, tidak mungkin lagi orang laeng menang di Teor Kesui. Ya. Karena kamaring Alimudin dong pasang dada lah, Pa Fahri menang di Teor. Karena Gerindra usung Pa Fahri. Ketua tim pemenang, iya, setuju. Itu lah dong menang. Tapi sekarang su seng bisa lai. Ya. Alimudin, apa pun terjadi, beta mo bilang par mama-mama, bapa-bapa, dia kerja keras bukan kerja di Teor Kesui lai, di mana dia pung pasukan di kampung-kampung itu dia tetap arahkan. Kenapa? Ada pung cerita. Ya. Ibu, beta mohon maaf, beta cerita sedikit lai dulu. Ya. Ada dia pung cerita. Pa Haji Abdullah Vanath waktu berangkat ke Jakarta dia bilang begini, "Pa Mahu, Pa seng mau calon jadi wakil gubernur. Ya, cukup beta cari partai par Ibu Ani maju. Katong urus daerah dolo, provinsi itu seng ada masalah." Ya. Nah, kenapa orang tua bilang begitu? Beta deng orang tua di gunung itu, ya. Jop Papilaya, mantan wali kota Made, dia datang minta antua calon deng Febri. Antua tolak, antua bilang, "Beta seng calon wakil gubernur lai." Itu beta atas. Terus Pa Jeffry punya letkol-letkol dari Ambon sekitar tiga kali datang minta. Antua tolak. Antua bilang, "Beta seng mau calon jadi wakil gubernur." Ya. Ketika sampai di Jakarta untuk urus partai untuk Ibu Ani, tiba-tiba Hendrik telepon, "Pa Dula di mana? Beta jemput ini, Pa Prabowo panggil." Pa Prabowo panggil. Nah, orang tua langsung deng Alimudin deng Pa Hendrik menuju ke rumah Prabowo. Sampe itu carita-carita, Prabowo bilang begini, "Pa Hendrik, Anda pulang jadi gubernur di Maluku. Tapi wakilnya Abdullah Vanath. Harus wakilnya Abdullah Vanath." Ya. Pa Dula kaget. Ih, kenapa? Lalu Prabowo bilang, "Partai basar semua survei untuk wakil gubernur di Maluku, Pa Haji Vanath yang nomor 1, dia di atas, pung angka di atas. Kalau memangnya, Pa Hendrik, Pa Abdullah Vanath tidak mau maju, kamu tidak usah maju. Tetap jadi DPR RI." Itu langsung Prabowo nyatakan. Di situ Pa Haji dudu pikir-pikir. Haji bilang, "Ya sudah, saya siap maju." Alimudin polo Pa Haji, manangis. "Pa yang biking beta jadi anggota DPR RI. Ya. Kalo Pa seng mau, beta seng bisa jadi anggota DPR RI." Ya. Nah, apakah seperti itu katong balong yakin? Makanya beta mo bilang par beta pung adi-adi, bapa-bapa, mama-mama di Airnanang ini, pasang kiblat bae-bae. Dampaknya juga katong pung negeri yang dapa, katong pung anana yang jadi pegawai dapa, anana yang beso-beso mau P3K juga dapat. Ketika katong salah pasang. Dan beta sebagai ketua tim relawan, beta tetap pasang kuda-kuda. Pasang kuda-kuda, kalo memangnya dong iko katong, ya beta pasang kuda-kuda di bebannya harus perhatikan dong. Tapi dong seng iko katong, beta pasang kuda-kuda, kasi habis dong. Kan begitu loh. Nah, jadi beta kira seperti itu, Bapak Ibu sekalian, karena ini silaturahmi, abis ini katong masuk suru orientasi kampanye, insya Allah nanti beta pung adi-adi muda-muda ini, kalo apa yang beta sampaikan, kalo dong sangat yakin punya iman politik dan katong sampaikan, katong buat koordinator di Desa Airnanang, lalu nanti katong akan rancang kampanye di Airnanang sini. Saya kira begitu ya. Nah, itu yang perlu beta sampaikan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.